लेके एकासे खड़ा मंजकी रअदी निंग्है भरोसा लेके रअदम ई अड्डा नू जगह नू निंग्है नामे ती लेके ओन चुटकी धुवन धूप लेकना जल बालगेन। ई एड़पा गे पल्ली गे खद्दे खर्रा लेकना समटार बटरा लेके एकासे लेके खड़ा नना लेके हुरमी अड्डा है जगह ती लेके रई दव लेके अड्डा जगह ती लेके खड़ा रअदम बेटी उल्ला माखा निंग्है एरना खजना पड़ो। इन्ना दुखन तपलीकन संकटन कतनो बिपतन बरो अदिन ती पूरा किनार मना ची जिया नोड़े काया नोड़े दुखन नोड़े तपलीकन नोड़े संकटन बिपतन हुरमी अड्डा है जगह ती नोड़ोई। इन्ना खैदी गे पैरी नू एकासे निंग्है नामे ती सर्रे मन्ने गे धुवन निको और सरने मन्ने गे धुवन धूप लेके अड्डा नू जगह नू लेके छाँय छतर पवित्र ननोई ना अड्डा जगह ती लेके खंडोई सिने तारकुटी धरम बाबा लेकना जिया नू रअदी काया नू रअदी हुरमी अड्डा है जगह ती रओई। निंग्है धर्मेस गे शक्ति धरती गे शक्ति चाला गे शक्ति बंगा गे शक्ति निंग्है ओहमा निंग्है बिनती नलदम मानिम अड्डा नू जगह नू दव लेके आशीर्वाद चिके चार कोड़न ती चाला अयो। हुरमी अड्डा है जगह ती लेके रई धरम बाबा लेके एकासे एड़पा पल्ली ती लेके राजी राजी कुद्दार की अड्डा नू जगह नू एकासे एड़पा नू पल्ली नू बरार के अरजी बिनती ननार के एकासे निंग्है नामे ती लेके सर्रे मन्ने गे धुवन धूप लेकना जल बालदस हुरमी अड्डा है जगह ती रई चार कोड़न ती हर अड्डा हर जगह ती दव लेके आशीर्वाद चिके। जय धरम बाबा लेकना चार कोड़न ती अड्डा नू जगह नू लेके एकासे खड़ा मंजकी रअदी निंग्है भरोसा लेके रअदम इन्ना असर पसर लेकना दाना पानी लेकिना ओन्ना मोखा लेके एकासे चिआ लेके रअदम ई अड्डा नू जगह नू नीन राजी रअदी तो लेके झोकोई चाले जरूर रे राजी खुशी ती झोका लेके खड़ा रअदम बेटी उल्ला माखा निंग्है दव लेके अड्डा जगह ती लेके आशीर्वाद चिअना पड़ो हेद्दे गेच्छन ती गेच्छन ती भाई बहिन ओन जुट मनार की इन्ना चाला झंडा एकासे एड़पा पल्ली नू खड़ा मना लेके अड्डा है जगह है दव लेके आशीर्वाद चिके इन्ना चार कोड़न ती लेके आरी बारी खद्दे खर्रा रअनर दव डिप्टी अड्डा जगह ही अड्डा नू जगह नू लेके चीरा झंडा एकासे तागरो आनिम लेखा एड़पा पल्ली लेके हुरमी अड्डा है जगह ती चौबीसों घंटा सुखी संपन्न लेके चिअना पड़ो सात और सार लेके चिके चार कोड़न ती हर अड्डा हर जगह ती लेके दव लेके आशीर्वाद चिके। जय धर्मे, जय धरती, जय चाला। ई अड्डा नू जगह नू लेके एकासे खड़ा मंजकी रअदी निंग्है ओहमा निंग्है बिनती नलदम मानिम अड्डा है जगह है दव लेके आशीर्वाद चिके इन्ना चाला झंडा लेके एकासे लेकना खड़ा मंजकी रअदी उल्ला माखा निंग्है दव लेके अड्डा है जगह ती रओई और ई अड्डा है जगह ती लेके 12 महीना गे लेके उल्ला नू लेके एकासे निंग्है ई अड्डा जगह ती लेके पच्चा झंडे ती लेके एकासे बदिन नालका रअदम। और ई अड्डा नू जगह नू लेके राजी रअदी लेके ई अड्डा है जगह ती खुशी ननोई माग लेके जिया नोड़े काया नोड़े दुखा नोड़े तपलीका नोड़ोई संकटन बिपतन लेके नोड़न बेटी जरूर लेके राजी दुनिया एकासे लेके कुद्दोई आनिम लेखा जरूर लेके ने चीरा झंडा लेके निंग्है ई अड्डा है जगह ती सात और सार लेके जरूर लेके चा लेके खड़ा मना लेके हुरमी अड्डा है जगह ती तिगरा बुची राड़ी चाले इन्ना सीरा सीता भैया बहिन ती ककड़ो लाता धरम कनो ढाकनी चुंगा ती लेके धरम बाबा लेके रोस्ता चाला हर दिन धरम बाबा लेके हुरमी अड्डा है जगह ती इन्ना सरना टोली चाला ई हुरमी अड्डा है जगह ती निंग्है आशीर्वाद गनी अड्डा जगह ती चाला झंडा एकासे खड़ा मना लेके हुरमी अड्डा है जगह ती रई दव लेके आशीर्वाद चिके इन्ना। जय धर्मेस। जय धर्मेस। धर्मेस सर्वशक्तिमान है। धर्मेस की शक्ति से ही सब कुछ संचालित हो रहा है। यानी धर्मेस के जब हम नज़दीक आते हैं या धर्मेस का हम उच्चारण करते हैं, धर्मेस का पूजा प्रार्थना विनती करते हैं, तो हमारे अंदर में एक तरह से भूत, प्रेत, ओझा, गुनी, शैतानी शक्ति, तमाम तरह का जो शक्तियाँ हैं, उस शक्तियों के द्वारा जो दुख तकलीफ या परेशानी होता है, वो दुख और तकलीफ वो कमज़ोर हो जाता है। यानी अपने आप को हम जानने लगते हैं कि जीवन में दो तरह की ऊर्जा चलती है, दो तरह से शक्ति है। एक दिव्य ऊर्जा जो सभी को अच्छा, सुकून और स्नेह और प्रेम देने वाला, और दूसरा शैतानी ऊर्जा जो हमेशा दुख, तकलीफ और परेशान देने वाला होता है। तो ये दोनों शक्तियाँ धर्मेस के द्वारा ही संचालित होती है, इसीलिए हम लोग धर्मेस को सर्वशक्तिमान समझ के, मान के हम लोग को जो शैतानी शक्ति जो है, उस शक्ति से हमको ऊपर उठ के उनका डर दूर करके अपने अंदर में धर्मेस की शक्ति का संचार करना है।